Ko, kümüko, nako, rüte kono, mother is the father today. Hello. Hello, very good. This is student union 50th anniversary. Happy, happy. Vice Chairman ko happy, happy. Thüma ko mate, mo mo victory no. Mo kan nila kanye pe thüma ko ke kono kra pe. Akusina ne ma. Wa müsü za so po yu za so.